Jibon Sondhan channel no péngma Ranjan Pegu bí appíngém silo Ali-Aye-Lígang longéso asin ayang asa líging modung. Sé Dhakuakhana, sé Central Ali-Aye-Lígang, sé party kose. Gal gídubong, sé taniyé sémpé line lalu, check point. Rip rip monoya. Oi kane kane koi ja. Araso gal dubong, araso orokké view dém ngolu léngkanpé émna mérung. Orokké sé ngolukké pempa dung, sé pempa sém kabegdag, botté pangnang pempa ko. Orokké sé okoém dagsong amin dém ngolu orokké kinkumang, nolu kindag mílo comment ko bilangkuka. মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী Sarbananda Sonowal sir bí sé dépí dubong, mane déngi ébong, kalato helicopter dépíla dung, aru view dém ajjoko nolu léngkanpé émna mérung. Sarbananda Sonowal sir mém sé sorisu yama bondungkubong, nolu kapadung, sé kangkanopé yama bondagku. Sé lambéso lígna carpet ko pulígla méta kato, édé kangkanpé sé yama bondagku déi. অকণমান চাইডত, আমি চাপৰ মানুহ চাওঁ দেই। Aru batak aru Brahmaputra sé college hok founder principal édé ríksukol gídung. Ngo principal lekeké, mane retired principal Brahmaputra College hokké. Ngo Ramyanath Pegu, ésém mane 1986 চনৰ প্ৰতিষ্ঠা ka. মই প্ৰতিষ্ঠাপক মানে প্ৰিন্সিপাল হওঁ। Édémpé na supak, এতিয়া মই অৱসৰ গ্ৰহণ কৰিলোঁ। সেই দুখন কলেজটোৱে মোৰে মানে সৃষ্টি আৰু প্ৰতিষ্ঠাপক অধ্যক্ষ হিচাপে মই অৱসৰ গ্ৰহণ কৰিলোঁ। তাৰপিছতে যেনেকৈ মে-ডাম-মে-ফি আহোমৰ কাৰণে, এনেকৈ 2016 যাব অসম চৰকাৰে সেইখিনি গ্ৰহণ কৰিছে। সেইটো কাৰণে আমি, কিবাৰ ফালৰ পৰা মিচিং সমাজৰ মানে সেইটোৱে আমি আদৰণীয় এটা পদক্ষেপ লৈছে অসম। Silok Lutad lokké sé sir ngo ríksula aipé mépodung. Sir, no song, no gíl kapé onubhob dang, ngoluk sé Dhakuakhana sé Central Ali-Aye-Lígang so? Central Ali-Aye-Lígang seitu aipé kapodung. Ngoluk Mising সংস্কৃতি dém বজাই ৰাখিবৰ কাৰণে ngolu jitu ili ikam, dora takuku baddo kapin ili ikamém ipénamman, ba ali líggod do, Ali-Aye-Lígang líggod, amli pidgod do kapé ipénamman, édém bulum mane angupé momapé, ngoluk jitu lekelokkébong kapé ibomdun, édémpé mul okoidém imílo aidag émna ngo médo. Orokké seitu lutungai Bané Kébang atí atí ba Agom Kébang, jitu melamukhi, ngoluk Ali-Aye-Lígang dém মেলামুখী প্ৰৱণতাটো হ'ব নালাগে émdung. Sé Sarbananda Sonowal sir bílang Naba Kumar Doley sir bí lékkopé sé murong ukum tayéto sé gísal dung. So ajjo kera supoye, orokké bulu stage do gíye, stage dok ngo photo sém léngkanpé. Main sé stage kera so. সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে। তেখেতক আমি সকলোৱে উষ্ম আদৰণি জনাব লাগে। Sarbananda Sonowal sir bí Sakuntala Doley Gamlin baideu mém sé boríksudung, sé boríksunam sém ajjo léngkandung. এইবাৰ আমি আদৰিব বিচাৰিছোঁ পৰমানন্দ Sé ngolukké supak aloye, sé ngolukké gídung, okolokké ngo kangkinsupong. Sé kai bulu okolokké gídung? Ngolu Jonai, Jonai Bijoypur. Sé ngo ajjo kangkinsupopé émna médung. Debojit Pegu, ngokké Dhakuakhana dolungé. Ngokké Dhakuakhana dolungé. Buma Miri. Ngolu sé Ali-Aye-Lígang sém silok Phagunor prothom budhbar so ila central bhabe ila ngolu airupé mépodung. Ajjoko ngolu mane ngoluk onubhob kísém lunam légang, time sém short dagomsin mane bím ngoluk YouTuber sir mé ríksulangkula. Ager sém gernam légang, buluk gerbonam kokki ajjoko léngkansulígdung. Hémpila bík YouTuber channel sém subscribe, like rém bulum lodi longku paibil dulangka. Aru raijlok ayangko panam légang. Ngolu bím lodípé ríksulí dagai, hémpila hupak ngolu baigot ríksula ngolu bík YouTube channel so pongol gíadung. Hémpila lodi longkupé sémé pu pojar pol dudopé. Asin ayangko padopé Mising homaj lok. Hémpila ngolu ríksulu danna airupé asin sé mépokang. Thank you. Thank you. Sarbananda Sonowal sir bí supak helipad kokki déyekubong, nolu sé déngkunam dém si ajjoko ladkanpé émna médung. Nolu video dém kalutoka. Séko séko ngok channel dém supakpé subscribe maji, subscribe la mélang. Ngo Mising asak légangé ngo sémpin video ngém motíl gíye. Nolu ayang bilang, comment lang, like lang, share lang. Orokké ako lékoda ludung, séko supakpé subscribe maji, ngok channel ém subscribe la mélangka. Sé supak désa dungkubong ngolukké Chief Minister Sarbananda Sonowal sir bí. Réngam, ngo híngé dagkubong, sé yummé dubong, bye bye, Mising réngam írroi.